और कौन है, कौन है? अरे भाई साहब, भाई साहब, प्रैंक चल रहा है, हाय कर दो और के। कैमरा कहाँ पे?